Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. Mawdi 5 sèktanm 2023, on bèl bonjou tout moun. Wi, on bèl bonjou pou zòt, fidèl a RVM. Zòt la épi Jean-Pierre, Jean-Pierre la épi zòt. É nou ka kontinyé lèson niméwo 11 la, On total kenbé kò pou Kris. Nou ka kontinyé é nou ja adan i menm, pasaj la pou nou sa gadé adan lèspri an nou, Éfézyen 6 vèsé 9. Kanta zòt mèt, kè zòt tini menm konpòtasyon la pou sé èsklav a zòt la. Mèt présyon pa antré adan sa, lè ou sav kè mèt a yo é mèt a zòt i adan sé syèl la, é kè fè préférans plis pou yonn parapò a lòt la, a pa ora'y kè sa ké fèt. É an ti mawdi la sa, sa nou kay vwè sé sijésyon la adan sé ékriti la é adan istwa la. Wi, sijésyon la adan sé ékriti la é adan istwa la. É pou nou konprann tou sa, fò Papa asisté nou, nou ka priyé i. Papa, sé on pasaj ki sansib kè nou kay vwè la. Menm si sé an plizyè étap, ban nou dè konprann sa kè ou kay di nou. Jistèman, kè nou pa brilé pon étap, pou nou pa brilé konprann la. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé o non a gason a'w, sé sa menm. Nou ké tini a li sé konsèy la kè yo ba séla ki té anba jouk la é sé mèt la adan plizyè pasaj kè nou kay bay sé référans la. Zòt konprann anba jouk la sé èsklav. Sé pasaj la sé ké Éfézyen 6 vèsé 5 jis vèsé 9, Kolosyen 3 vèsé 22 jiska 4 vèsé 1, 1 Korentyen 7 vèsé 20 jiska vèsé 24 la, 1 Timoté 6 vèsé 1, 2, é 1 Pyè 2 vèsé 18 jis vèsé 25, é pou nou fè ki biten? Pou nou di an dé mo kat pawòl, a ki sé konsèy la sa? Pasaj la kè mwen désidé li pou zòt sé 1 Timoté 6 vèsé 1 é 2, é mi sa i ka di nou. Kè tou séla ki anba jouk a sijésyon la, kè yo gadé mèt a yo konsi yo mérité tout lonnè, pou kè non a Bondyé é doktrin la pa twouvé i kalomnyé. É kè tou séla ki tini dé fidèl pou mèt, kè yo pa voyé mépri pou yo, paskè yo sé frè, mé kè yo mèt yo ka sèvi yo pli byen ankò, paskè sé dé fidèl é dé chouchou ki ka chèché a fè yo sa ki byen. Kè ou aprann yo sé biten la sa, é kè ou ensisté si sa an sans la sa. Monchè, sa on ti jan rèd dè tann Pòl ka palé pou sé mèt a sé èsklav krétyen la, é dè imajiné sé èsklav krétyen la, mé osi mèt a yo, krétyen osi, sisit ansanm adan sé égliz la ki té adan sé kaz la a Éfèz. An tan gréko-women la, sijésyon la té pé vrèman diféran dè sijésyon la ki fèt adan nouvo latè la. I pa té ka pòté sèlman si on sèl gwoup ètnik. Sé èsklav la ki té ka rété adan sé lavil la, sé bòn la oben sé valé la, dè pafwa yo té tini okazyon dè fè dé étid. Yo té pé travay kon architèk, yo té pé travay kon doktè é filozòf. Sé èsklav bòn la sa té ka vini dè pafwa lib. É sa, apré an tan kè yo mèt yo o sèvis, mé ki limité. Menm si onlo adan sé èsklav la sa, janmé yo pa té ka trapé libèté. É pou éséyé dè maké sé diférans la sa, dé ou twa vèsyon ki tou fré a Bib la, yo té ka tradui tèm grèk la doulos, ki sé èsklav, adan Éfézyen 5 vèsé 5 a 8, yo té ka ranplasé'y pa bòn oben valé. Kantmenm sa, sa ki té ka atann sé èsklav-la, sa té pé varyé onlo. É adan sé bitasyon-la, sé té souvantfwa fè dé travay kont volonté a'w. Kèlkanswa koté-la, la ou vwè yo té ka twouvé yo, sé èsklav-la, yo té anba pouvwa é otorité a mèt a yo ki pa té tini limit, mé osi anba otorité é pouvwa-la a madanm a yo é a sé timoun a yo la. Kri-la kè ansyen èsklav-la, Publius Syrus, pété la, é ka glasé san a'w. A, sa bèl dè mò, olyé kè yo désann vou o nivo a èsklav. Difèt kè tini on pakèt réyalité ki diféran, pisimé kè nou sèvi épi mo èsklav-lasa pou tradui doulos, paskè avan tout sé èsklav-lasa, yo té ka viv anba présyon kè sé mèt-la té ka mèt si yo, Éfézyen 6 vèsé 9. Lèsklavaj-la é té toupatou an tan a Pòl. I pa ka palé dè sa, pa antankè réfòmatè sosyal, mé kon pastè ki ka ba séla ki ka kwè la konsèy dè okipé yo dè sé réyalité-la an tan-lasa. É tini on nouvo gadé la ou vwè transfòmasyon-la an mitan. Wi, transfòmasyon a moun-la. É pli ta, sé ké dé konsékans pli gran ki ké tini asi sosyété-la, adan totalité a'y. Sa é té ka vwè, a pa té libéré sé èsklav-la dè Anpi Women la. Konsèpsyon-la kè é té tini la, sé té plis on biten ki diféran dè libéré légal-lasa. Sa vé di on nouvo kréyasyon, on kominyon antrè frè é sè ki bazé si adopsyon-la antankè pitit a Bondyé. É pou Pòl, révolisyon sosyal-lasa fo é té fèt adan légliz-la, adan kò a Kris, o nivo lokal, adan sé égliz a sé kaz krétyen-la, é adan sé ti kaz a sé krétyen-la. Tousa nou li la, sé té adan liv a Scot McKnight, The Letter to Philemon, La lettre à Philémon, sé lèt pou Filémon, paj 10 jis paj 11 la. É adan istwa a kristyanism-la, tini on abominasyon ki rété. Détwa moun ka yo fè, yo sèvi èvè sa ki maké adan Bib-la, sé pasaj-lasa, si èsklavaj-lasa pou jistifyé'y. Ki mésaj ki grav kè nou pé woté adan sa? Èvè ki pokosyon pou nou sèvi épi pawòl a Bondyé? Sé on kèsyon ki pozé. É nou ka konprann li. Nou ka bout konsa, oditè RVM, é nou ka priyé Papa. É wi, Papa, on palé ki pa fasil a palé, mé kè ou palé pou nou. An gran fransé, nou té di kè ou mèt pwen si i. É dapré sa an konprann, a pa jis on libérasyon kè ou té ka pwopozé, kè ou ka pwopozé toujou, mé sé on nouvo kréyasyon. Pasé dè èsklav a kèk mèt a èsklav a Kris. É la, sa tini pwa, sa tini sans, tini on èspérans adan sa. Nou enmé di sa, é an pa kwè sé sa ou té vé fè nou konprann kè sé on dézòd ka mèt lòd, mé ou ka mèt lòd pou dézòd-la ki adan tèt an nou. Alòs, pou tousa kè nou aprann, nou ka di'w mèsi, mwen ka di'w mèsi. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me